Video piama ya. Akun suko namaskar. Sal chui nga. Ida lute ra male po mane tuin chola ra kani. Nho to ne pia pra ruibo pra lo. Nga doi. To doi, nho doi, sung doi, li doi, nga doi. To uzi kani bo pra lute ra. Nga bo gari ta po la chuko. Mara lo. Mane deka bo ku tuin chor karun cha prote deka bo chaka cha deka bo tala be jong pyamo di. Kintu ida bo kintu lute ra. Jong pyamo ta bo la yang deka bo jong lebo. Mane sial chuge deka cha kiu pia hir kiju. Na ya kiu pia ya cha kiju kiu pia ga mala bre deka bo tong tha ga la re. Ya cha kiju lute ra go nang mo la kiju ida bo tuin chor ya cha kiju. Tuin chor karun cha gari ta bo mala ra hyo. Cha chuge lute ra chucha prote luma mruma kulama kung suma gri. Tabe cha su ta bo la re gari yasro. Kintu luma me kya yi. Lule mha kulale mha kona yasu mano chuba mane kuwa mha. Lute ra chugo chole yasu sisi. Jong ki yasu lute ra ga mule gari ta mo ibo la re. Ya te ki ju tamo mi wol mala ra hyo inde bo lute ra ma tuin chor nga tuin. Leng pyamo mane promo chong yang yi. Gre tuin go higa ni bo pra. Bo bra pyamo chor sal chuge. Mane leng cha leng hi bechi kintu lute ra hi bechi. Inde pyamo chor ke bo bra pyamo. Lega guan nga don chore. Aro icha kintu ditiyo bar chore yang ya Afrika batu brai mane afu afu don chore po hire. Kintu ya ta rai luengra kai hare ya por boti primo ya ta nung po baba primo dengal gere. Tabe e kota fate nang priwa chore nang priwa. Agri agri agri. Cha chuge icha sang hyo. Sang chuge no ko ho puin bo bon hen primo ka ro ko pyamo tnere. Agri agri. Sial chugi icha chugi ara masira hyo. Mane gari le mlara hyo. Ni jonde obosta mane piano yang agri agri. Ke lute ra go pralo. Ke. Cha pra te ngo tal tole. Tal tole lute ra. Ita ra wang si. Tal tole ma lute ra. Nga re leng u pra lo kya. Deka bo leng hire to bi tika malaga yang i. Ga cha. Cha chu deka bo phi shi kyu ri khan ri khan kiu pye. Deka ki. Tabe khok bang ya suru mala le mura bia ki du deka lara mi kiu pye mgule. Deka ga tuin chop la bia already. Ya suru ichi biang la tam la na mi rika ga tapo la re. Mane kiu pye guru mane pye bo. Deka kiu pye mrang ya suru mura bia sapo lara fo. Cha chu luk tera chu cha akung sumagri. Tha kai lo. Ha, kai lo.